Snap te se lai, ring ba ma gu ma ka ze, ke ma ka lo ke ka nui le, kedei lo sau lo na che. Rane. So hello guys, welcome back to my channel. It's me, Haijeu NR. Chibe nang ka i video tu rang ya, chibe ma du agu content du ma ka. Tene, chibe normal randomly te gu da, te mi chiga pau. Tate slo mi, tate sang na ko lai he, ba zene i ngi ti de pa dan tate mi da. Nu, ne normal ta ke pa ching ram na, chibe green ne ka tai lo. Tate slo mi, chibe te ta ko pau mi ya, chibe. Oi, zamai tau le bo. Zamai tau le. Dik, dik a, hang mo. Mama. Orang dia di belakang tadi di sana. Ayo, kita tiket. Nah, nah. Jadi dah. Ini tuh mana tahu mah. Zaman lo. Nang te ma le, pa le la de, yu te ma ba ma ram na. Nang te ka nang sa lama te ni da le. In the night. Mere hero mete. Tiara mana re. Aize, pa ne riau gu ni. Pa ria la le ne, sine. Masiabi di ngai ko. Pau nang ka na, nang wa council gu mang mi cha? Council gu de. O, nang le council gu mi cha? Council ling chung ka. I di hua zai. Ani pon pung chung lo. O. Na, council lung chang a bok. Kum dai kira tat lo za. Ya. Kum lim reu te jau mi te ta. Kum le riang. An, na nang hingdeng ka, saibe te suang ka ling jui gu mi. Hau. I saibe te mak le da. Kalung tu la de, ku council te rang yong. Kalung tu la de ya, ti po ti de. Kalung kan su, kalung kan su kau. Kalua le dulili ya, kalak ke dulili, pi pi yong. Dulili le yi, ma lua re da da ka. Nang ka, kang hai ke le, kang ke hai ke ze kre sap ta. Chang ke ze hai ke sap ta, nang ka. Dulili ya. Lei, pei kang hai. Lei se tang miang nung, lei se miang nung lei hung. Ro ka nang la ra. Ne pa nang pension te chu ga nang ka ne ken te chu se. Pension te chu ba. Nai, ting ka kene go. Ale nang pension te chu be. Hungkre pre te chu se. Hungkre pre te chu ba. Hungkre ma kam kai te lo lo. Kai ta chang lo mi ne, ne nang pension te chu be, chang chum gum ne te chu lo mi ja. Kai a ti ta la. Sa dan kang. Ne zu i ting ting ka sene, na i chi do be, chang chum, chang chum da, mati ma ka chang, mati ma ka chang sro kang di ku ni. Nang, nang ye. Mi lo ngak chang le. Nang ga chang kre ngi ra, nang ga chang kre ngi ra ngau lo wa. Chang kre ngi ngau lo, ngi ngau ma mi to. Ya kiri ta na. Ka lo mi zang building ke mi da. Nang ne ring be ze i lang le so. Ring mi chang pi ma sa ga. Wa, sa ra di wa te mi chai ta ta. Ma, pa le, sa nang no pi ne de no chai ko le so. Yes. Ta dong le tia. Chingpeu, chingpeu da. Tingpen chai rai ke ki chai, na pen chai rai ma. Tingpen ta ta rap se sing la. Ba tingkum mang di di kum na. Lu i kai kai, po kan ra ka kali kai ka chai do. Ini chai rai gu da ka na ne, chai rai ba da na rai. Da rai di. Ma sing na rai kai pi da. Na, pa nang ka nang tingkum ne kira du se. Ze. Sa chi ta la. Nang tingkum, kum rak. Hai pere, na hai pere le, da ka le. Hai chang ma le ta le, ni. To. An, na chipo ding ka mo de ro budget le so ma ga. De nang gu sui certificate ka sui cham lo da. Sia sui nung ching di nte zai kwa da. Nang ka, nang a, mi chang nu pie tingge nei rin lo le sa nang ong a. Apo ring pe, ring bam pe rei mau i ga. Pe rei nang ta dai mau, ta tu nang ta da. Re le, re le, re. Re le, re le, ke ki dang nia. Ring ba, ring ba yong. Mei ki lang te le mei te pala. Tong ga la. Te te le sa. Kapui ki ren te wi da. Kapui. Kapui ki lai pra kia wa te. Nang nia kaching ra ma, re wa re le le. Mi cham ra ma. Nang ni bam ne mi nge di re sui. Ma ta le ne. Chiru ma ke nang ka nang ne bam bi je ne, ne ki le ling dau le. Nang ga ra lung lung mei ze mak le. Ma kelo ge, pei pu lu bam be ze, kelo du kelo nge. Mi ki nge sa sa de kelo nge da. Pei pu du a pei le na kelo, pei lo ge. Pei lo ge, A kelo du, mi du pei pu po ga de. Ui. Pu ta ming peu kwa na pa le da. Ah, no. Zau ta lang. Le zau, zau sak lang ma sui na, zau na am chu, ma sui. Te kan sia sui. Zau wa ya mi kia ti ka de. Ti lu sau da. Keu de. Hang sia ti lu sau wa kai lu, au ti la. Zang ka ti ne. Dui bia da, dui bia. Te bibi. Ai, ya, si. Ni le, nang zau sau ni ba, te si de. Zau a. Zau ka te bra sam sai ka. Ka ta ta ni ko. Tin te ga i chei. Chei ya sui te te mang gua nang zau sa lo. Wang ba, i le chi dau rei. Nang zau sa lo, ne sim, a lo ba. Ma pai du ku sa. Serang pai, serang pai nang wang ba, i che chi ko. Ai lo sa ma bang pai, chi ko. Ran lai lai. Pai a na poi nei da. So ka na ko ka sa le tu. Ma sai chia. Ma le i tai u le de ma. Ra ne puin de kai le so ma chia. I tai u le de ma. I sa le mina tu do. I tai u da. Te ra i da ka na. Sui ka di mi ma. Sui di ka i ko le so. Tingni, tingni ne pung lu dong ga nai wa. Ko, po, po, tingni se sang ko do. Ai, po, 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 ko tingni re me, bezi. Ke me tingni ma ga se he. Nang pi ma le, poli, zei ku zei. I wile me, ing nang hia ba me, rai, rai ze, kibi, kibi se. Le, ga, ga le. Ka. Da ba. So guys, abhi nang ka anai a, anai ka ne, pecham rama, ui kina ramme peni a, ya, jam te ge te kami ko bajine. Anai karun bam da, kidung ge pau zi ne, mai a anai karun ne ngua mui da. Pau ne nai a, pau zi ne, kat sam kat ne, pau ze he, te chimi, a kidung me zat lei chimi ne, keching me zat lei chimi chim da. Pau te slow video tew sang, pau zi ne, kau du hing kau he, chimi ze. Penui ze, penui zai gene, te chimi sau, ze, ze mak a, penui gu a tat te mak mei chi mak za. Chia le zu, ta te slow video tew sau mak he, le zam da kai ne. Kuai le na si, na poi ne gum da di kua gang ga he, penui, pau zi ne, chi na ngi mi kau. Penui ne, ya rang rang kau te, pau, penui ya, ta tew mak ge ze, ze mui bam lau, bam lei, cham ramme tew bu lei, che bu lei ze. Tew tai da, pau zi ne, chim zat lau da, ai pau ze. Zene kat. Aize pau, hena pau da, a ki kena, a ki ge, nrei ki ngkang ki te ze anui cheu kelua ge bam kau da. Chige ngkang pau a, naikum January keu ne pa ze ngga di da, anui sum te di da. Ngga pau, a ki gu family ge ze ngga pau, pau peu, ngga na pau run da. Le ze, tekene anui mpau ngga sang lei a pau. I ne lu tau, lu tau aibe da ga, mpau ngga sang a anui a mpau bam ze ne. A da pau kua ra bam ze ne du mpau ngga sang da. Tene, ngga pau ring bam ze, peipu lu ring bam ze, mi ki ngeu ru na ma ga, mi ram ngeu da, mi zat mi ngeu da. Pau zi ne, mpau a mei sang da. Le sui, ngka nau i pau a, ai ngka ngau bui da screen ge i tile ga ngi video. Aize pau ching pau da. Pa ze recently, ai kum, kum chang na ze kai kena, January keu ne, anui du sau lu ta di ku da. Lezena te se lai, ring bam ma gu ma ga ze, kai ma kai kai ga. Te ma lo kai ma ka lo kai ga, anui le. Kedei lu sau lu ta gu da. Masam ga da. Ring zena, acha cha ta da. Ring bam ma ku nai kai lu. Chai ya zing, tai ya. Uni. Ya, ngau ma zong. So, aize da, mai ngka pau na nai a, ngau kat ngau mui gu video. Pa ze pelung sui reu kesang kau, pa chai ne de lei, pa chai ne de lei, sa la mui. Chai ne de, chai ne de kane, pa ze. Pa ga na lungdau ra kau lei be pa chi da. Na, ele, kechingme, da ga penui a, an ra ha ka beta di ang ka penui a. Ele le. Penui cham du pa ze pie nei de da, cham ramme nang ka le si ketei ze bam da, zene ngka pa, a pau, ngka tingting ngka pa saibe tew gu, pa ngka pension tew le mui, pau ze ndu a ki du lung lung dau da, cham du pa ne pie ze bam da, pau ze ne, a nang ge ze pau hang du bam mui. Peize suna printing team rang hek lum hai lau ze rang hai ne. Ne pum ti lau. Ai ngai chui da, china chimi, timpi rai, timpi gu ne. Ya. Mo chima za, ni pau mi ka da. Pau na pau. So guys, namai ngka anai gu video ze aize da. Aize memories hang du da, dene, nangnui pau, nangnui pai, du nangnui hungui hung wang mei. Pau mpai du hung a gu lei, rang ai de lei. Anui a ma, nu te sila bang te chi bing ga da, peize. Mipau me gu hingnam, lulu be peirei, mpau ga be ga da, pau ziegene. Nangnui du, nangnui pau, nangnui pai la na, nangnui pau, nangnui pai du hung, du bam lau, ze rang ai de lei. Anui pau, anui pai ze, anui gu hera, pa kena be de lei. Dena, chiru mak ke a gu video ge, chau kum le pi lu ze subscribe tew mak la ri mei. A gu channel ge nai ya la ri mei, nangnui ge ze channel ge subscribe tew ge lau, zene video ge like tew ge lau, be ze kiam gai de lei. Thank you for watching. मिलते हैं next video में। आज तो सिर्फ हम ज़ेमी से बात करा, क्योंकि वो तो इतना अच्छा content भी नहीं था इसलिए। Bye bye।